على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Segala puja geutanyoe puwoe kepada Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang ka geubri nikmat kepada geutanyoe, sehat badan, sehat pikiran, malam nyoe ka geubri lé Allah untuk langkah bak teumpat nyoe. Kemudian, rahmat dan sejahtera hana tuwoe cit kepada Baginda Rasulullah. Sidroe pemuda yang memperjuangkan agama Islam, geumeuharab uroe ngon malam geumeudoa rata deungon sahabat, beudeudong agama Islam, angkeu agama yang teungoh teumé rasa uroe nyoe. Mi, ayah lôn yang geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penghormatan yang pertama kepada dewan juri yang kamoe muliakan. Kemudian kepada seluruh ma'asyiral muslimin, adik-adik lôn, ureueng-ureueng syiek lôn, ayah ngon mak yang Allah muliakan asoe syurga mandum. Amin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meutuléh dalam kitab Tirmizi. Rasulullah geukheun di sinan, "أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة." Ureueng yang teuleubeh gét singoh di uroe kiamah deungon lôn ialah ureueng yang le seulaweuet deungon lôn. Mi, ayah, uroe kiamah peureulée deungon peulindong. Rasulullah yang tukang bi syafaat, Nabi Adam sampai Nabi Muhammad hana soe, cuma Rasulullah, mi. Allah Subhanahu wa Ta'ala sidroe teuk keuh Zat yang Maha Kuasa yang bri peulindong payong keu tanyoe umat. Uroe kiamat yang peunoh deungon peudeh sakét kareuna mata uroe sijingkai ateueh ulée. Nyan keuh nyang geupeudeh. Angkeuh bak uroe kiamat keuh tanyoe lakée syafaat bak Rasulullah. Di sinan tanyoe meu-eu, "Ho ka Nabi tanyoe, ho ka Nabi." Umat Nabi Adam di sinan geukheun, "Pat Nabi Muhammad yang bri syafaat?" Tanyoe umat, mi, yang keuh meurumpok deungon Nabi Muhammad. Di sideh toe-toe deungon timbangan dikala tanyoe neutamong syurga. Tingkat Rasulullah dikala watée nyan mulia that-that, mi, geubi lé Allah. Geubri syafaat uroe kiamat yang meurupakan ialah saboh keumuliaan yang dimiliki lé Rasulullah. Pakon meunan tapeugah geubri syafaat? Phon lahé, mi, mantong teuingat keu tanyoe umat. Aminah yang tukang peulahé Rasulullah. Dikala geumeusu Rasulullah bak bibi, "Ummati, ummati." Mi, mantong teuingat geutanyoe mantong ubit. Tanyoe yang ka tuha hana tom teuingat keu Rasulullah. Teukadang, teungku imum keudroe, tanyoe keudroe. Bék tapeugah masalah laén, batée malam baroesa mantong. Kiban geukheun lé ureueng nyang meusaleuweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Di sinan, mi, beuneuteupeu, mi. Rasulullah sajan geutanyoe, mi. Meutuléh dalam saboh kitab, cahya nyang trok u bumoe Rasulullah geu-eu di sideh di langét, geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, nyan keuh umat lông, ya Allah. Ditem korbankan watée uroe ngon malam hai tém mita raseuki, tujuan dan maksud dimeusaleuweuet keu lông, ya Allah. Bék neugob bumoe nyan, ya Allah." Maka wajar, mi, sampai uroe nyoe hana tom geubi maksiet, hana tom geubi maksiet merajalela. Meskipun tanyoe maksiet, tetapi bumoe han geubalek lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soe tukang meudoa, mi? Rasulullah. Nyan man, mi. Nyan, mi, phon lahé, dikala wafeuet, mi. Dikala wafeuet, Abu Bakar, Abu Bakar sahabat Rasulullah, diniréng Rasulullah dikala geucok nyawöng meunjelang wafat Rasulullah. Geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, kamoe han sanggob eu, ya Rasulullah." Keukuatan, mi, sakaratul maut luar biasa. Geukheun lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, sakaratul nyan lagée nyoe mawöt nyang sakét that-that, ya Allah, bék teumeung rasa lé umat lông singoh bak akhé zaman yang peunoh deungon maksiet." Abu Bakar ngon Saidina Ali hana tom geu-eu Rasulullah. Sakét Rasulullah trok bak tenggorokan, mi, di sinan mantong geuseubut, "Ummati, ummati." Mantong teuingat geutanyoe umat meskipun nyawöng ka bak tuboh nunggu. Nyan ban Rasulullah teuingat geutanyoe. Tapi tanyoe pakon hana tom sikrék dua krék kata taingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meski memang tanyoe cinta, tapeugah uroe malam lông merupakan ialah umat Muhammad. Beuneuingat, mi, bék tuwoe neumeuseulaweuet, apalagi buleuen Maulid. Maka karena watée ka singkat, tacok laju keusimpulan. Nyang jeuet tacok keusimpulan, mi. Singoh di uroe kiamat, Rasulullah preh geuneubri syafaat keu geutanyoe umat. Beuneuingat, mi, meusé memang droeneuh lam donya hana tom meuseulaweuet keupada Rasulullah, dikeue Rasulullah neujak, bék neumeuharab geucok tanyoe seubagai umat. Han, mi. Tapi dikala tanyoe meuri tanyoe na seulaweuet keupada Rasulullah, dikala tajak jiôh bak talak, mi, meutuléh Muhammad, geuhôi umat, nyan keuh tanda yang bahwa sayang Nabi keu tanyoe umat. Maka marilah tanyoe sama-sama, apalagi nyoe buleuen Maulid. Seumoga deungon nyan tanyoe tamong syurga beusama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Inoe keuh mantong yang dapat lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah, cit kureueng le that. هدانا الله وإياكم أجمعين. شكرا كثيرا على حسن اهتمامكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.